My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Annou Koze. Sa semenn nou'n vin rann en vizit Madanm Mary Carbognin isi Glacis. Madanm Carbognin, byenveni dan progranm. Wi, bonzour. Mwan mon apel Mary, ok, Carbognin. Mon annan en problenm ki depi 2006, lavi isi Glacis kot mon reste in vin nightmare akoz bann propriyeter Sunset Beach Hotel ti deside pour li divert sa semen, sa main road, sorti anba laba pour li met li zis anba kot mon lakaz i ete la. Ok. Be dapre konpran, ti annan en petisyon, Madanm Carbognin, an 2009, kot plis ki 350 dimoun, zabitan Glacis, ti sinyen pour zot voice zot lopinyon, zot lavwa kont sa proze. Wi. Eski ou kapab eksplik nou en pe lo la? Wi, wi. Nou ti fer petisyon, wi, Glacis, be nou'n anvoy li kot Botanical Garden depi sa letan la, Botanical Garden kot Biro Lanvironnman, be ziska ozordi nou pa ankor tann nanryen ankor ki zot in fer lo la, e aparaman Madanm Guise, Sunset Beach Hotel, i ankor pe kontinyen ek son road diversion. E mon ganny bokou afekte. Pa zis mwan, mon fanmir in ganny bokou afekte, e nou ankor pe ganny afekte. Akoz nanryen pa ganny fer, personn pa zanmen vin dir nou ki pe pase, ki pe arive. Kanmenm nou osi nou pe viv dan sa sosyete, e mon pa tann nanryen ankor. Mon anvi konnen ki pe pase. Ok, be dapre ou, pa konnen vreman si gouvernman pe back sa proze ouswa? Aparaman, mannyer mon konpran, gouvernman pa pe back okenn proze. Se Madanm Guise menm ek son lantetman ki pe kontinyen ek sa semen. Pa konnen si pou arive kapab fer li, me li ek son lantetman. Ou konpran? Ok, be dan ki fason ou krwar sa diversion semen pou afekte ou e lezot zabitan dan sa rezyon? In fini afekte, in fini afekte, in fini afekte mwan ek mon fanmir. Kan tou mon msye ti annan workshop la menm la, menm workshop i ete la. Mon msye in ganny afekte en ta, kantite, e diver dimoun dan gouvernman, en ta Seselwa i konnen problenm ki'n arive. E annan dimoun osi dan gouvernman ki anvi ed nou, selman zot pa ankor pare, kapab pour ed nou. I annan deza ed nou dan problenm mon msye. Ok. Mon pou dir, ler ti fer arete, ti stop en kou. Apre ler mon msye in fini mor, apre zot in refer ankor. Ok. Ou konpran mwan? Be eski i annan okenn dimoun, bann zofisye gouvernman, petet kot lanvironnman menm, ki'n kontakte ou regarding sa bann problenm? Non, zanmen, zanmen personn. Depi 2006, zanmen personn. Sanmenm sa mon gran konsern. Letan ki mwan en sitwayen Seselwa, mon'n ne Sesel, annan 20 an mon pe ede dan lekonomi pei. Ok. Be mon pa tann nanryen, it's sad pour nou apel nou Seselwa ki mon pe ganny sa kalite tretman koumsa. Ok. Be madanm, dapre ou lopinyon, oubyen fason ki ou vwar keksoz, akoz en endividi li menm pa kapab en zour leve, deside pour li divert en semen, sirtou en main road, kot Tata i pase, bann gro transpor i pase, pour li bouze, be eski ou krwar pour dir kekfwa li in ganny go ahead avek gouvernman pour li, pour li go on ek sa proze? Mon pa konnen, mon pe regarde menm la, akoz mon pe regarde menm ki pe pase. Toulezour mon pe swiv li opre, mon pe regarde menm, mon pe esey konpran ki pe pase. E la ki'n arive yer, Sanmdi, de zour pase, mon'n ganny dir in anmenn son msye, Msye Guise in anmenn lanvironnman pour koup sa gro pye mang ki annan plis ki 100 an la. Be sa pye mang son rasin i soz anba mon miray. Kanmenm mon dir, mon deza raporte kot bann diver biro, lanvironnman, planning and so on, pour vin regard sa problenm, zot in vini, me aparaman, madanm i annan en lide, zet sa pye mang ater, be sa pye mang i annan gran keksoz pour fer avek mon miray. E still zot pa ankor vini menm. La dernyen fwa i ti grat la, pli ba la, mon annan en lateras. Mon annan en lateras, lot fwa i ti vin avek excavator, i ti grat sa miray. Mon ti call kot lanvironnman, ti vin regarde, ti pou montre mwan depi ziska DA, MNA, whatsoever, ti pou vin isi, depi an Mars, personn pa'n vini. Be bann lotorite dan distrik, parey ou pe nonm DA, MNA, wi, ki zot pozisyon? Be MNA, Dokter Payet, 2009, ti vin, mon ti vwar li, i ti dir mwan semen arete. Apre en fwa osi, an Avril 2010, mon krwar le 30 Avril 2010, ti annan en fiy i apel Vini Bas Caraïbes dan biro Planning. Dakor, mon dir, dir mwan semen stop. OK. Tou sa la. Alright. Mon pa konpran akoz Madanm Giz pe refer semen. Be sa pa pe afekte ou lasante dan okenn fason? Kekfwa met presyon? Be la, vwala, la mon bezwen pran en pti pe anxiety, dir, mwan en dimoun ki zwaye, be depi mon mari ti ganny sa problenm, be apre ler, mwan osi mon konmans ganny sa problenm, ou konnen, annan de ler mon travay, mwan, bomaten ziska swar, apremidi tar, be annan de ler si mon arive, kekfwa ou pa tro byen, ouswa ou pa anvi lev granmaten, ou konnen ki problenm mon gannyen la? I pe drile, i annan lapousyer, tou, menm tapaz, ou kapab krwar, semen kapab fer avek ou lasante. Ou annan ler ou anvi fol, demann ou pran, pa konnen kwa, fer nenport kwa. Ou konpran? Ou sey ekri ou lotorite, personn pa monte menm pour vin regarde. Mon pa konpran ki mannyer nou Seselwa nou ariv koumsa, sa, koman dir sa? Sa sans familyal in fini tonbe, in fini mor. Me Madanm Carbognin, eski ou kapab dir nou si i annan okenn lezot keksoz ki'n afekte ou an lyen avek sa konstriksyon sa semen? Wi, in afekte. Premye keksoz ki Madanm Giz ti fer, mon a eksplik ou en keksoz. La, ler nou ti aste sa propriyete, nou ti aste Mario Ricci, SS Company, li ti aste Glacis Development. Si pour en sel dimoun, fanmir mon mari. Be li lontan, ler i ti napa isi, i ti annan zis Sunset Beach Hotel, i ti demann Mario Ricci permisyon, demann nou permisyon pour li mont pli o laba pour li al kot son fanm, son propriyete. I ti ganny les li, i dir wi, ti les li monte desann, konman i ti pran aste la kot Glacis Development la. I bloke en sel kou nou right of way, mon right of way laba anba. Mon dezyenm lakaz, sa dezyenm lakaz, mon sipoze pe lwe li, mon pa kapab lwe li. Akoz tou dimoun ki vin la, zot annan baro ki vin zis devan zot laport. Si zot pas kote kot mwan, mon reste dan en gran peron, be zot pa oule sa gran peron. Zot ti annan akse direk. Be li'n bloke sa. Lo konmansman i ti bloke bann bin sal. Dezyenm fwa i ti met pil ros, apre ler i met later. La i met JCB. I fer sa vreman zis pour anmerd mon lavi, ou konpran? Prezan annan en problenm. Son septic tank lontan toultan ti pi. Pi, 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 pi. Be la mon pa ganny konpran, mon pa kapab dir ou ki distans i ete, me i paret mwan ki in pran li, i ponp dan la, li Sunset Beach Hotel laba, laba, sa laponp i pas anba semen, i vin ponp anler kot propriyete, ki pa ti ankor pour li, ti pour se touzour Glacis Development pour Mario Ricci. Prezan toultan ti santi sa loder, be la mon pa konpran, mon krwar in mont sa ankor pli o, be la i vin pli o, i vin zis anba mon workshop, sa loder toulezour i ankor la. Mon call Lanvironnman, mon dir, personn pa'n vin regarde ankor, pa konnen ki zot problenm. Si sa madanm i en beast, mon pa konnen ki kalite bebet i ete, ki zot pa kapab monte, ki zot per. Mon pa kapab konpran, ou konpran mwan? OK. Be ou pa'n deza ekri lotorite kekfwa? Mon'n ekri, wi, mon'n ekri en pe partou, partou, Prezidan osi, mon krwar mon'n ekri li. Trwa ou kat fwa mon'n ekri li. Ou konpran? Prezan pa konnen si li arive war sa bann let ki mon'n ekri li. Me ou pa'n ganny okenn larepons? Non, zis en fwa, enn son sekreter, mon krwar, ti ekri mwan, i dir mwan koumsa, in regard sa, in war pour dir Sunset Beach Hotel, mon krwar, i annan permi. Se tou mon war dan let ki'n arive. Zanmen 'n ganny lezot ankor mwan. OK. Well, be la nou'n antann zistwar sa madanm ki byen tousan. E ankor enn fwa, nou war dan nou sosyete, petet, nou pa konnen akoz bann keksoz i arive, ki parey dan en progranm nou ti pe eksplike. I annan bann dimoun dan sosyete ki pa kapab ganny touse, ki fer sa ki zot anvi. Me in ler pour aret sa bann zafer. Kekfwa en zour, ler nou pou annan vre demokrasi dan nou pei, lazistis pour tou, tou dimoun pou annan son drwa ki i devret annan. Me pour lemoman nou pa ankor ganny sa drwa. Me nou a remersye Madanm Carbognin pour son letan, e gard randevou pour en lot progranm. Mersi.